Hello, ripengrang, rimchaksoa changsataie angni gitalgipa Bandi Jal·ang YouTube channel-ona. Indakemina da·alni video-de na·simang thumbnail-o niken ma·sigenok. Skime video-ko tariatenga, suk ong·jaemina. Mainanoba dingtangodechim Meghalaya Garo Hills-ba ine anga aganengamo. Dingtangode namachim. Dingtangja angni chononi, angni ma·siba·chengoni on·tisaba dingtangja. Uni giminsa an·chingni Meghalaya Garo Hills-o songdonggipa manderang neng·nike janggi tangna nangenga. A·jatangon dongemina, a·jatangnikon kamaimina, nokko jamko tarina man·jaenga. Mainanoba maini a·sel iarang ong·enga? An·chingni a·doko, an·chingni a·jao mamung karkana dongja. Ia karkanarangko ra·bana gita an·chingni a·songko chigako, Meghalaya state-ko, Garo Hills-ko dingtangatnade sani jakochim? On·tisaba iarangni giminde chanchija. An·chingni a·songnaba, an·chingni district-naba, an·chingni state-naba indakgipa karkanako ra·baemina an·ching a·songko dingtangatna, a·songni manderang ianon dongkamemina kam ka·e cha·china. Je dakode chel·a chel·a ramarangchi re·angemina, Mumbai, Delhi-na, Kolkata, Bangalore-na iarangchi re·angemina kam ka·na nangjana gita dakemina, an·chingba karkanarangko ra·bae a·songni manderangko a·songtango dongemina kam ka·e cha·pachina chol on·na inemina miksongna gisikin sokjakon a·songko jatko dilgiparang. Uni a·selsa an·ching public-rang skimenga. An·ching public-rang namen skima. Mainanoba chel·achi re·angemina, ua Kerala, Bangalore, Gujarat, Rajasthan iarangchi re·angesa an·chingde an·tangni nokdangtangko, an·tangni jikko deko alduna man·enga da·oni chasongde. Mainanoba ia karkanarang dongjani a·sel. Karkanarangko, an·chingni namgipa karkanarangko, nangchongmotgipa karkanarangko an·chingni a·songona, an·chingni Meghalaya-ona ge·sa mangmang ra·baode, ge·sao baita sak mande janggi tangna man·a, an·ching gimikan darangan ma·siamo. Gue factory mamangkon ra·baine, gue factory mamangba dongja. Garo Hills-o dakple hajalni hajal, bostani bosta gue man·a. Dakomangba Garo Hills-o gue den·ko rake ramgipa factory mamangkon nikkujane. Gue factory mamangkon nikkuja. Ua Mankachar-osa gue den·ko rake ramako nikna man·kuenga, Assam-osa, nibo. Iarangko dakdilatna siningatnagipa public-rang ong·ja. Dal·giparangan siningatna nanga, ra·bae on·na nanga. Aiao, badi dakakoba dingtang mingnam ong·ai. Kon dingtang dake jokma, main dake jokma. Namja namja noba indake dake namgijade an·ching Meghalaya-an ong·ai nokan, mamung karkana donggijagipade. Darangko matnangnade ia katako aganja. Darangko choniknade ia katako aganja, indiba karkanarangko, mingsa factory-rangko bilsi 5-ni gisepo saksa songe donangna man·ode, saksa kule donangna man·ode an·chingba bang·en dingtanggenchimba. Karkana ge·sao sak 10,000 bate, sak 5,000 bate kam ka·e janggi tanggiparang donga. Uko niate nibo. Aiao, milonga. Indake dakpanabe, mikkangchi a·songo songdonggipa manderangna chol on·bo. Cholko ra·bae on·bo. Unosa manderangni dem·batela aro Nokgipani ka·sae dakchakaniko pattianiko mikkangchi man·gen. Uni gimin ia video-ko anga iano dontonga. Mikkangchi dal·giparang a·songo songdonggiparangna altue janggi tangani cholko on·pachina ine mol·mole angni video-ko dontonga. Nisoenggipa sakantikon mitela.